Ka ngula wati ini Saulanya Israelkunu tjuṯaku mayatja puḻka nyinangi. Palu paluṟu Godanya kulintja wiya nyinangi. Ka Godalu wati Samuelnga watjaṉu, "Ara ngura Pitjiliyamalakutu wati panya Jesse-ku ngurakutu. Panya ngayulu kuwari Jesse-ku katja ngurkantananyi paluṟu ngula mayatja nyinanytjaku Saulaku aṟangka." Ka Samuelnga pakaṟa anu munu ankula Jesse-ku panya ngurangka wirkanu, munu paluṟu Jesse-ku katja tjuṯa aḻṯingu katja kutju ngurkantankunytjikitjangku. Palu katja maḻatja ini Davidanya wiya ngaṟangi, panya paluṟu kuka tjiipingka parari waṟkaringi. Ka Samueltu Davidaku tjapinu Jesse-la, ka paluṟu wati kutjupa wituṉu Davidanya ankula mantjiṟa ngalya-katinytjaku. Ka Davidanya pitjanyangka Samueltu palunya nyangangi, ka Godalu watjaṉu Samuelta, "Nyangatja paluṟu, nyanga palumpaṉa mukuringanyi ngula mayatja nyinanytjaku Saulaku aṟangka." Ka Samueltu kuliṟa Davidanya ngurkantanu Jesse-ku katja tjuṯanguṟu, munu palula katangka uwila tjutinu. Ka palulanguṟu Kurunpa Godaku Davidala tjarpara rawa nyinangi. Ka kutjupa-aṟa Saulanya warmaḻa tjuṯatjara anu pika pungkunytjikitja Pilitjiyanya nguraṟa tjuṯa. Palu paluṟu tjana wati nganyiri puḻka mulapa kanyiningi ini Kulayatjanya. Ka tjiṟirpi kutjupa tjiṟirpi kutjupa paluṟu tjananya Israelkunu tjuṯa wangkara pauntjingaṟa inkatjingalpai. Munu paluṟu watjalpai, "Iyalaya wati kutju nyuralanguṟu ngayunya pikaringkula pungkunytjaku. Tjinguṟu paluṟu ngayunya pungkula iluntankunyangkampa nyura palya nganaṉanya uwankara ma-katiku. Palu tjinguṟu ngayulu palunya iluntaṟa nganaṉa nyuranyalta ma-katiku." Ka Israelnga nguraṟa tjuṯa kuliṟa nguḻuringu, panya paluṟu wati puḻka mulapa, kuṉpu mulapa. Kaya Davidaku kuṯa maṉkurpa Saulala tjungu nyinangi tjaultji. Ka tjiṟirpi kutjupa Davidanya nguranguṟu anu tjananya nyakunytjikitja palumpa kuṯa maṉkurpa, munu paluṟu tjanampa mai kuḻu ma-katingi. Munu tjanala wirkaṟa Davidalu kulinu wati panya nganyiri puḻkangku wangkanyangka. Munu Davidalu Israelkunu tjuṯa nguḻuringkunyangka nyakula wangkangu kuṯa tjuṯangka, "Nyaaku nyura nguḻuringanyi? Nganampa Godanya puḻka mulapa nyinanyi nganaṉanya wati nyanga nganyiri palunya pungkula iluntankunytjaku alpamilantjikitja." Kaya kuṯa tjuṯangku palunya tjitjinmaṟa painu, ka Davidalu kuliningi, "Wiya, ngunti nyura nguḻuringanyi, palu Godaluṉi ngayunya alpamilalku wati pala puḻka palumpa." Munu paluṟu panya tjangaya puṟunypa kanyiningi munu karukutu ankula puḻi wiṟuly-wiṟulypa maṉkurpa kutjara mantjinu, munu anu wati panya puḻka palunya atuntjikitja Kulayatjanya. Ka Kulayatjalu nyangu Davidanya pitjanyangka munu nyakula ikaringu panya Davidanya tjitji nyiinka wati wiya. Munu paluṟu watjaṉu Davidanya, "Nyuntuṉin ngayunya papa-palku kulini pitjala atuntjikitjangku?" Ka Davidalu watjaṉu palula, "Wiya, Godanya ngayula ngaṟanyangkaṉanta ngayulu kuwari iluntananyi." Munu paluṟu apu mantjiṟa tjangayangka tjunkula wati panya puḻka palunya ngalya mulapa atuṉu, ka panya paluṟu punkaṟalta ngaringi. Ka Davidanya ma-wirtjapakaṟa wati panya puḻkaku tjuḻa waṟa mantjiṟa palunya liri katawinki kaṯaṉu. Kaya Pilitjiyanya nguraṟa tjuṯangku nyangu paluṟu ilunyangka, munuya nguḻu ma-wirtjapakaṉu. Kaya Israelkunu warmaḻa tjuṯangku nyakula tjananya nguḻuṟa waṯaparaṉu.